दिक्खो, काल दे कारण यूसुफ दा पिता, भ्राऽ ते उंʼदे टब्बर यूसुफ कश मिस्र मुल्खे च आई गे, जित्थै दा यूसुफ वजीर हा। यूसुफ दे टब्बरे दे लोक गिनती च तकरीबन 70 हे। ओह् मिस्र दी इक बक्खरी जगह च रौह्‌ना लगे, कीजे मिस्री लोक उʼनें गी नीच समझदे हे। केईं बʼरें दे बाद यूसुफ दी बी मौत होई गेई, ते जिʼयां-जिʼयां समां लंघदा गेआ, उʼआं-उʼआं गै ओह् लोक बी गिनतिया च बधदे गे। उʼनें बʼरें दे दौरान मिस्र च मते सारे राजा होए, जिʼनें मिस्री ते यूसुफ दे टब्बरे उप्पर राज कीता। तकरीबन 400 बʼरें मगरा इक नमां राजा राज करन लगा, जेह्‌का यूसुफ ते उʼदे भले कम्में गी नेईं जानदा हा। जदूं उस दिक्खेआ कि यूसुफ दा टब्बर गिनतिया च बधै करदा ऐ, ते उस उʼनें गी अपना गुलाम बनाई लैता। ओह् उंʼदे उप्पर बड़ा जुल्म करना ते बड़ा गै ज्यादा कम्म करवाना लगेआ। पर अब्राहम कन्नै कीते दे वादे दे मताबक परमेश्वरे अपने लोकें दी फिकर कीती। उस उʼनें गी गुलामिया चा छुड़काने कीते उंʼदे चा गै इक माह्‌नुए गी चुनेआ, जिʼदा नांऽ मूसा हा। परमेश्वरे मूसा गी गलाया, "तूं राजे कश जा ते उसी गलाऽ कि मेरे लोकें गी जाना दे।" मूसा ने गलाया, "ओह् मेरी गल्ल की सुनग?" परमेश्वरे गलाया, "जे किश तुकी गलाना होग, आऊं तुकी दस्सी ओड़गा।" फ्ही मूसा राजे कश गेआ ते उसी गलाया, "हे राजा, परमेश्वर गलांदा ऐ कि मेरे लोकें गी जाना दे।" पर राजा नेईं मन्नेआ। फ्ही परमेश्वरे मिस्र मुल्खे च इक-इक करियै नौ मुसीबतां भेजियां, पर फ्ही बी राजा उʼनें गी कुसै बी कीमता च छोड़ने कीते राजी नेईं होआ ते अपने मने गी होर बी सख्त करी ओड़ेआ। फ्ही परमेश्वरे मूसा गी गलाया कि ओह् इक आखरी ते बड़ी गै खतरनाक मुसीबत भेजने आह्‌ला ऐ, जिʼदे च केह् राजा, केह् प्रजा, केह् जानवर, सभनीं दे जेठे पुत्तर मरी जागन। सारे मिस्र च रोन-पिट्टन पेई गेआ, कीजे कोई बी नेहा घर नेईं हा कि जिʼदे च जेठे पुत्तरे दी मौत नेईं होई। फ्ही आखर च राजे हार मन्नियै उʼनें गी जाना दित्ता। इʼयां करी परमेश्वरे अपने लोकें गी मिस्र दी गुलामिया चा कड्ढेआ ते उʼनें गी उस मुल्खे च लेई आया, जेह्‌का परमेश्वरे अब्राहम गी देने दा वादा कीता दा हा।